Waama diggoona beetote shuchchati no adee dabbichina'ot, Kafi Televizhiinoche goorosh qannitaane noon yecha giddetoon. Hane noon yaabibe Tsiyoon Taaddele. Ago geddem taane ciirosh beddattosh yageemmoch hoogiyoona xaalliyo. Gobi dubbiyoosh danebeeti ikkikke xuggeena'och shaggiti showe gicoona miixetina'o dego dano hakkeemmoch dubbiyo qiico geddi bi beemon arichite. Ebi miixo shaggito haddoona shabaa uuche kechi asheena'o tommoch tuno bireete. Taammene Beyyanich daakko beete. Gobi dubbiyo ichiti keejje shaa'ech ayyere hinno ubbe maayena'on shakkii beetona gijjee shiijjooch mashaamit kitaamtoone. Dubbiye inde qejjechi doono Taarraqeny Taaddesi dingoorooch dihi beeti amihona ishee i budooch beeti maayon tiijjee tommoch qoppechina'on waanjoona shuune beeti shuuno beemon biriitone. Baro barayoyna goyona shiijji qeeyi beeti kitaamteena'och andi budooch beeti maayo baaro tunon biriyoona, aroono tiijjoocho gii beeti shuuraare'on gettitone. Ayyere hinno andi aafichoye bari bari, qemi qemino ayyere hinno shadden bi beeto. Ebich gochet maayo budooch beeto. Andi wodde bootooch gochet maayo gico bedda ena dammi uubi beeti kaattena'o beetete. Ebina ishita beeti maayena'o afaafinoona boono tiyemmoch no qonjo imma deshi, goye uumiye shuune qoppechina'och wocho beshiyaano beetina. Baaroone andem gooro tii beeto, baaro tii beeti hinnoone beeto. Ebich macco ebin digene ebich maayon tiijje shuuno shuune beeti hinnoone beeto, aroona yeshe beeto. Yaaw macco and maachitiyaano beeto beegaatona bi tiijjemmoch no degaa dabbo geddem kaattone beeto. Ebiyaano dubbiyooch dane beeti yiixiye xuggeena'och gico shakkiti miixona ishito bo dubbiyo qiico geddi beeto tunon doono Taarraqeny Taaddes biriitone. Dubbiye goyo, halle gaannon quyoona ibaare shuune koore kechi ulleeno doono Alemayehu Ambi dubbiyooch shabaa uuche kechi asheena'och maayi budoona kasheeto mooch miixe shagoono gettitone. Haybo shaggito 9 xuggoochi. Haybo shaggito 9 xuggoochi. Haybona xukketi abba wore woy imma woro 75ne. Beetesebo 293 beetesebone. Are haybona bi beet bootoche fanaqale i doye kexona, gibirne koore kexona, magge gibirne fitiisna xaqalale beetina'o 293 beetesebena'one. Haybo shaggiti abba worona imma worona 75ne. Haybo shaggiti budo no cinnemona ya 93.75 hektaarone. Haybo shaggito. Ebiyaano miixetina'och ichee beeti dabboona degon beqqimana biriitone. Uuxo aalet, uuxo hammito beete, buno hammito beete, ogiyo hammito beete. Ashi kasho bedda abbetetone. Gassa kete xuggooch ashi kasho abbetete. Ogge xuggooch, shaddi xuggooch miimo, miimi kasho aallete, baakke kasho aallete. Kexo kashoon qoocheti xuggeno beetete. And shaddano ammoona kechito mo kexo addara beeto, kexo qoocheti xuggeno daggooch abne ikko shaddine. Wodde macco bi beet akabocheni fanaqale yammit doye kexo beeti xuggo abne shaddi xuggone. Baro baska diri xuggone. Gassi xuggone wodde wodde haybo shaggitina'o. Ebi haybo shaggit asheena'on aabchi one ebeti nono inni mona ya no qaawde gode gaabe nono. Ebiyaano miixetina'och ichee beeti dabboona degon beqqimana biriitone. Biyo biiqoy damba tuneti qihon beqqimmi kutoch biibi shacoono gettitone. Gurmaashena'o boono macce qocoona kiinon battiyachemmosh diggano yechiye shuunon shuuno qaawmo tunon qoyto Googit ikkikke Gawaatti dubbiye beechina'o biriiteete. Habtaam Woldeselaase. Araditino geto, arada maalat baro goteto. Arado geto shabaatte qemo yulleqi, gochiqi, kiineqi ikke qemo xallato aalle. Arado geto bi macco shaace beeta bi tahe maachi xalla'eqqi makiine gommon guudditoto none. Gawaatti dubbiye Bogiindi xugge beechina'o ebi aafi Bogiindi xuggo wodde kiino qocoon quyebe yagito tinemmona, ebi qoco kiinoon koppiyooch gurmaashena'o boonon ihona showe qoce kiinoon dabboona, eboommono uumiyoona qoophi jetommochi shuraaro qaawmo tinono gettiteete. Aabichiye wondi no buushshena'on ikkoochiye. Aata no hillo dabbe, boono mikirona, no mikirona, aata ikkotteta? Ikkooch yibbaateye, itto noonona, no noono ikkotteta. Aata tunehe, imbo gindi lewwaxehe. Bi lewwaxeemmo huneeton ba, yeri gallete ba. Wonnecho mertuwaallo. Qabalewa nooch wottate. Qabalooch gonde uroon gedaacheeto gaata. Ishi wond gettee beeti bushiishe na'on wotte been shuunoocheen. Ta hillo dabbi bee. Niho hillo dabbi bee ito gaata. Goye hillo dabbi bee ito gaata. Amooch hammele. Ebichi baa hillo noo daneye, noo manjiye hegeto bachi andi. Gurmaashena'o ooge wochoon daamo qaawi. Qocoona tookki yesheti ikonomi gaawuchi dicciye. Qocoona tookki yesheti poletiko gaawuchi uummiye. Ashoon maachi showe qocooni daabboo besheta, bi showe qocoon daabboona hini taatoon, ijjiti wodde malle na'oni gaacoona, uumiyoona qoophi eddechootino qaawiye iti gurmaasho Ismaa'eel Ibraahimi, qocoon uumiyooch qaawammi kaatte na'ono biriite. Taan dikkoo ta eeppa beta jandu aroon. And asho ginde qafa batteto, ariyaano no. And gindo aabu amba bi qafa beto gaata, aabu gin waanjo hotte beto gaata, gurmaasho batteton, cooneeto nasho. Anda roobiya ari beto, xaqqe maco, xaqqo maciqqi, gimba tokke miqqi, mamo. Ashawe nammi butte nameni, qoophiqqi, mamo. Ishi halla butte no booda, halla qoxxo bo ari wotta, qoopho wonna qoopho gexxooto Kafi qocoona. Ishi halla xaqqeeche bi kichitino qoophiqqi bi dicimmo gaata wotto gondiyaano, girooche takecha hinnooro laachin beto no geto, geto akki. Shuuneree, qoophiree, gattoo kemeree, gochatoo ne gattoo shuune ba. Qoophi qoco aalle. Gochi qoco aalle, wonditi gettetoman gende qoco aalle. Ebakka aallahe no bulleritoon. Bi wono bo gindi xugge beechi gurmaasho Ismaa'eeli Ibraahimi wochoono beshiite. Ariyech gurmaasho geto, gobaze gurmaasho geto. Buno bechiqqi baa bechootu niyan beta, bechi ceedaawe bunoon duppichi. Shaaye betootu niyan beta, saayinsaawe bunoon saayinsoona bechiqqi. Dan beddimmi 1 hektaarooche ambicha kuntaalo dane beto gaata saayinsoona miixeeti danoon daneqqi. Ta ebo mo daneta iti gurmaashone araado, ariyecho, gobazo, jagno. Ibeeti mooyon yesho qaawi. Wond gettetoomon shaage qocoon duubi toto arootonon araado. Baajaajoona shammiyaateto. Shaaye kexoocha niko tippito woye maakoon shaaye kexo tunito aroto no aro Kafechi xalaatoone. Shaago sir'aatacho tunebe. Kafi shaage qoco dabba. Kafi goye qoco dabba. Hamiye kaattoocha hallammo gaata nooch bacceetone. Iritoo giito noone. Hana barbare shawe noono ciinna beeto Itophiya raggoocha Oromo, Amaaro, Benishangulo barbare kitaamito bi qocooch qitine beeto. Bi qocooni gaachi uumine beeto. Noonochon uumiyan noone. Gawaatti dubbiyoocha Bogiindi xuggo andiroona bi kociyoona boono imiroon kitaamite beechina'o arichiiteete. Andiroona koce xugge daggiyo macco barbare gaacoon katinoocha bi daneemmoch gaaccimmoone getteete. Ando Habtaamu Woldesillaasech dakko beete. Bogiindi xugge beechina'o xugge malle bi danoona boonoch waayet imiroono malleteete. Bilxiginne sir'aatoona halle wottere bi qabalooch wotte kootebee getena ooginee boono emirito. No bullel oogiyan no emirito. Giishechon sha'oocheno kasheteete. Boono shina boono shina echeqqi boono limaaton gabichoono hakkiyeete. Boono idgeton shaddoono hakkiyeete. Andi ibere mooyochena and geeno noono xaqqamemmo aallon. Woxxaato dechee kechi beeti tuuliddo bi tamaari gaata. Hin shoween aabichehe, aabichi yechehe immi shalligo nooch beetena. Ikka bahini ceega waatonoone, worado ceegena waaqqara. Arooch kiceet maachen, arooch kiceet anaamon ciinneton. Yerbichin balli bilxiginne mangisto aafitto booto wotta bote getena. Illa boonoshi gumone bi shahaano. Gumone bi shahaano, ibere mooyo shahaano. Taaton oogichi gallato qaawi andi ingore taaton. Ibere yibbaatoocha taato bi megee mixa'oocha megehe. Ibero miixe mixa'oocha miixehe, and wat lawxe taato wodde wodde qiiccooni bi geddi beto shawe daqqoona. Ikki kete qarano hammiqqi bi irit beetino barbare woraafoocho tuneba, Bisheenoocho tuneba. Eboshi xalliya and bi hammibeet kaatto Bogiindi hizbo hanaach miidiyo waaqqi hiniich qaawolla hintaate wuxxeeto. Qabalo tune aano gaata di middiq miidiyo waata noone meedda bi bi woyisho. Illa in gooxo alla kayniwa. Macco aanni beet macco bin ariyo qaawi. Ikkiye kaallon taatoochi shappe mooyon ba kisho huri toyeena. Bi qiicce beet mooyono. Andanaachi qabalo tuneqqi kiya gen bedano. Alla arawud bedanoocha. Bedan becha itorto gotote deejjiyam. Itto gaamono bekkibote deejjiya. Illa malloon gaacho koochoon. Noochona ebich giit qiiccena'o, wondi tagetet zaabbayet mooyinon. Aaf beetino gubbe aallet mooyino'on, andin taato geddit wocho. Ta woraafo echeti gurmaasheeno daggooche ikkotaan. Ogicha gallatiyano bashaach Doktor Abiy Ahmedin, bo biiro bedda hammaqqa woraafo echet wodde gooroon, woraafe itosho ariibeetomon, woraafe madirakooch. Ta ikkeetine taaggalete gosa tonone. Ta qaabbeeno otine ba ta goomeeno woddo taaggale tigilo. Woraafooche kotiqqi xuggo bedda illo wotten beto iberen boyin lammo qaawi. Bogiindi taarikoon yibbaatoyich, Bogiindin aabichire wochire aabi bi wooto gedona getoch. Illa wonna gine aramo, gine anaamo beeshsho woone. Meeti asheeno beeshsho woone. Larooche noona, minaalbaat illa ta taariko geto gaawiyaache alta aabbine ikkeeno. Ebich bari asheeno kotiyo hakkiyeete. Bogiindin beeti maccoon kuphiiqqi, beeti maccoona echeeqqina aabichi dichiboona iqqi hin taato geti gaata, hin Biltsiginno geti gaata, wottere bibooto giyemmone iimmi shalligoota abbeeti. Bogiindi, Deekkiinechi kitaamito tunoon malleteti beechina'o yebbe maco, shakki haani koyaanoone, taato ebi malloon biimmitoye gurmaasho, bariyoona uumiyoochi boono giyeemmocho xugge beechina'o malleteete. Taato wottete geto daabboyechi waate geto tonoon. Taato qabalo immite geto gindoon waanjoon ne deejjemmone geto tonoon. Iicceti iddiloon. Amaaru ama immitoochi bete: ፈረስ ያደርሳል እንጂ አይዋጋም iye, maco shakki halli koyiyaache necha. Ye illa koyemmo, giroona koyemmo. Xandi gochemmo. Busho andi ginde qafori an busho woddo bete gete betade. Tawuno wonna neche, bo ginde bedamb keb geppoochi sheexxo quya benta doya kecheto. Sheexxo, arada sheexxo quyo xum guddino quyaaqa keeja udde gote baro tan ho baran dogota benno dicceto. Andi busho gin gote he, goche he, ibeet yibbaato. Taato ana shappe mooyo waallo. And wond tan yeeno shawe moomo iteeti. Halla shawo ingeneno inda kamitin yeenooch shawoni. Halla tan yoocho taachin beeqi shiichi aliye chi bigo gaata gonda. And wond shawo getteeti. Ikkino ni heena'o boono shawoon wobe ha de'e iqqi waaggo ye iqqi ataalocho boono qelloon qanna ibeet. Ikonomino watam. Alam boono shooto ne qata maache baroon echo ikketton yambechena. Beet shawoon wobe tagene taane taacho maanjibeen echo maame iqqi ni heena'o gallaame nihoto no qaawi. Busho gallaame niho busho tuneqqi. Bogaanoon gaayaanoon nihooch tamaanyo tuneqqi beet shawoon Bogiinde yechi. Bi goyi gaata Bogiindi bin qallebo tuni yambecha Kafin qallebo hakkim mabxo bibeet. Aacona kabbabeeti xuggeneen Bogiinde. Aacona. Gojeb beete. Gojeb beete. Ooge aaco. Qeqesh beete. Awush beete. Yugish beete. Aacona kabbabeechi. Bin baattun yanbechena baroon qallebo hakkim akkababone. Bogiindi xugge beechina'o, boono xugge malle danoona, boono imirooni biriitina'o tunemmona, ebi xugge mallo immiti gude qeejoona paartinooch boono galleto shakkiyoona, gogoona boono kitaamitoon uumiyemmo tunoono gettiteete. Dubbiye iiwe koore kexo Goppiye biiye maashoon wushooch bi bekkiit kuppittinoon dibare iiwe shuraaroona wochinoon bekkiyoona bi iiwittino quyeet shawaashoon hallo qaammo tunoon bixxi dubbiye qeejoon biriite. Dubbiye iiwe koore kexo Goppiye wushe shuune gawaatoona ubbe shuune qoppet ooboon qoodiye shikuxina'o danesoocha geddite dubbiye taate dane mooshe koore kexooche danes qihoon Mihiret Maammi. Xoobosh dubbiye shuune gawaatechino koore kechi management naayina'o iiwe qoppechinona iiwe aade wulleena'o boommono ubbe iiwe extension shuunechino qoodeteete. Eb goorooch Zeere Dooze Baxo Goppiye biiye wushe gawaate toocoona boommono guttumaara shirte maarenatti shuune gawaate saana Dogiddeta, Ihaajo ugite. Qoodechino ane icheet qoyitoonam Andiraachi iiwe aade Soolaaro, Shephita, Gaacoomi, Kotti, Qayo, Shumaye, Yaggoono barbare xuggenaoch gawaate beet shuuneenoon guuddi qayooch tollo bi tunoonam atte guute beemoona shaahe irteena'o beemo tate gaaco imooch iritoo tuno malleteteete. Koore kechi wulleeno doono Tekleab Ayele biriitoommon Goppiye maashoona beshet 2 agenooch giit gamne shuraaroona dege moodero kotemmona bekket kephe daggooche beshet 8000 kette bi hoomo bireete. Moodero kotemmona 7 Goppiye biyechinoochi haddo bi beetooche 1790 eb shabaattooch wotta 436 bi kindo moodero daachicho tunoon bekki heetone. Iiwe qoppechina'ona ubbe macce kuxino danet daachoona dawushiyaanoon inde Goppiye ageno kelliche magada agenooch bedda tunetooch ewoommi shuraaroon gedo qaammo tunoon wulleeno boochoon beshiitone. Doono Tekleab daakkoonam guttumaara shirte maarenatti gawaatoona goomemmona iiwe gooroona ariit qoppechina'ona ichebeet shimi gaaco ooge giishechi tunet qoodooch shalligichooch giijoon malletone. Ebiyo illich tachoo qaammona iwe ekistenshino qoppechino yeqqefechinoane uumi guuphoche koberiyona bari shiiche shimi gaacon tatona kottiyona shimoch boono shaggemono iwe aadoch baach boono shiyemmoch hakkim mashaamoon yeqqefechinoon tookki dukkiyo qaammo tunoon tiijjitone. Ebina ishito indenaochi yagiye kexoon boonoshich mashaamito tuni shuunooch konjo geddi shuunoo qaammo tunoon koore kechi wulleeno shalligichitone. Dubbiyen deqejjechino Doono Taammiro Mirbo beshit wochoona iwe sektero gooppiye biyon wushoch giit mooderoona gawaatet shuunoch dubbiye taate shigoona ubbich bo galleton gidditone. Koore kechi riportona shappoone biit irtenon bariyona gaawe daachon deewoch shuuno qaammo tunon Doono Taammir gettitone. Iwe goreenawoch bekkebet atte gutoch dubbiyo bare kaattenon bari shuune beto tunon malletet indeqejjechino iwe aadenawoch bekke qoode hinno gibedetinona iwe koore kexo bo shuunon gawuch bi shuunemmoch konjo gedo qaawiyetone. Xoobe toococho gooppiye biye wushe mooderoch ooge heenun kechit kuxinoch miite woraqato icheta xoobo toocite. Gooppiye biyon wushe shuuno ando kuphita dabbo qaammo tunon xalle dubbiye beechina'o gettitete. Dubbiye iwe quye koore kexo atte gaachona shiichi wushe qanna maccoon bekkebet digene shappo tatemmoch shalligichite. Dubbiyoch ando gooppiye masho maccon ikonomina ibaare gattona miixi bi bemono birite hano qaabi Raadiyonona Televizhiine Koco Bongi Gattochene. Woraafe kateme uumiyona konistiraakshine beero toocet baajete natti gawaate qoppona 2017 yame tommoch iyaatete. Hano woraafe taate dane moshe koore kechichone, Dakke Shaqqon dabbe ottabot. Eb xoobocha daneqeche baaton geddit woraafe kateme uumiyona konistiraakshine beere wulleeno Injineri Maataalem Chekkoli woraafoch danebeet kateme beech macce haddo daakki be womona showe daqqoona uchche tappa awudde kishon dicci be womon tiijjoona katemena'ochi dico macce niyon ceecho hakke qayono biritone. Daakkono 2016 baajete natona barbare gaacoch heechim 980 hektaare kateme sho'on qannayoch yama ikke huma ara shabatte qannayo hakkiyon qannis sho'oche 581 hektaaro echeto tunono tiijjitone. Daaggo ichiyanon yechet sho'on sheerona yeshoch kechit bo'ona shaasha 2600 yechet sho'on kobere shuuneto tunemmona ebino 3600 baach and beddaha pilaane mashaamo beetina'o barita sheeron dabbito tunemmoch shuuneto tunona ebicheno abba awudde miliyone biroye dambe biro daneto tunon tiijjit wulleeno echeton keelle agenoch beddaha toococh konji shuuneemmo tunono biritone. Gujje ministereeno Dokter Abiy Ahmed shalligoona kottet showe daqqoona kottet kolidere umiye shuuneena'o woraafe daggoch Bongina Miizan Aman katemeena'och kottiyo kuphimmo tunon gettit Injineri Maataalem eb kottet pirojektena'on goorona tooci'och kuphi dabbiyo qaammo tunono shalligichitone. Kicoona sekterena'ona shuune shuunena'o kuphimmo tunebaani macce hadde daakkona katemena'o uumoch hakkim hinnona shuuno qaammo tunono Injineri Maataalem shalligichitone. Xoobocha 2016 baajete natti yame gawate riportona 2017 baajete natti yamo Doono Kero Abbebina beere yamona baajete qannona dabbo daayirekterenona qoodiyech kuxina'och giddete. Tophiye Hiddaase gofo biinna gibeniyoon bekki bet showaashena'och guutoone getteete. Eb gofo aashirena toye damba gawaatet shuuraarena otoocoon bekkiyoye besheta Tophiye maachi showe degoon qaawaanoon gamini xephe uumiye shuuneena'on gawaatiye iiqqoon kuphimmo tuno malletete. Tophiye Pireese kocoche danetqiyoch Saamu'eel qoccite. Tophiye showaashena'o boono iqqona goffit Abbaayach gabo keejjinnoona awuddinne terbaayinena'o shuunoon kottitina'ona bare yuunitena'o kottet gooroon xepho tuniyona uumiye toommoch beetina'o tunoon Tophiye gujjeraano Dokter Abiy Ahmed beshet qemina'och biriyoon bo'immo shalligehe. Gujjeraano eb aach gabe goore hinnon beqqimmona biriyoon bo'immit gooroch showe daqqona beet gaannon kicoona maccoon iibaariyona gofeto tunoon malletetone. Bare kaattona uttam gofo toocachemmoch boonoch beet gaannon kicoona aagete kephon gedoch ebommono showe maaceddechina'on kociyoch shuune beyagitina'o beeto tunoono tiijjitone. Tunebaan ebkeya kinde daggoch Abbaayach gabo worgan ikki mihinnoona aacon yechite iti gujjeraano Dokter Abiy Ahmed showaashena'o aafichoy beshoon elliyo googe shalligoch neexo boonoch beet giidoona gijjoonon gaachoona degiyo qaawimmo tunoono gettitone. Abbaay mooshe tommoch Tophiyen deggechino tunet Ustaaz Jamaal bo qoodona Tophiye ebkeya kinde daggoch Abbaayin gofiye shuuraaroche ooge doyon danetane ichi aagete diplomaasina ikonomike phogiito bi tuneta eb gaboon gofiyoche gubbochit giido aallo tunoon archiitone. Ebiye besheta Abbaayach gabo teknikona maandise dacho baach tuniyanoon Afrike daggoch gofebet ogooge projektena'o maach showe degoon qaawi heim shalligoon shaddimmone itone. Eb gofe tooco bare yechet projektena'on gawaatiyona ikkitinoona ooge dachon koberiyo hakkemmo tunoon shalligichimmone it Ustaaz Jamaali no showe aagete keyaa kindena'on beshoona biqelloona dicon dewoch kuphimmi yamoon yecheti tunoono malletetone. Ooget Abbaay gofe daachoche danet kuphittino dabbimmoch xephe uumiyena'o diccemmona yecheti yaammo daachecho tunemmoch Tophiye taatona macco gogona shuuno qaawimmo tunoono shalligichitone. Eb ooge uumiye shuuno Tophiyech gaaccimmona goge mooshena'on shiichiyon xiishimmo tunetoch eb shalligon shacoch qiicebet echena'on ga'och dufona irtena'on gogona biichem kaattena'on mashaamiyo ubbuwane quye hegettete. Ooget nuwaade dabbechina'o tanachish qannit go'ore haanena'o ittosh dabbibe yagitina'on shaahiyete. Haanena'ono tookka Tsiyoon Taaddele gogeddet echet nuwaade qannayna'on ittosh dabbimmoch taallit diggo.